Dong makan abis, ju Yusuf bakusu-kusu deng dia pung kapala urusan bilang, "Lu pi isi ini orang dong pung karong satu-satu deng padi sampe ponu. Ais lu taro ulang dong pung doi pi dalam satu-satu pung karong. Tarus, lu ame beta pung mok perak, ko taro pi di ana bungsu pung karong, e." Dia pung beso papagi, ju Yusuf lapas sang dong ko pulang bawa makanan deng dong pung keledai. Dong balom jalan talalu jao, ju Yusuf kasi tau dia pung kapala urusan bilang, "Lu pi buru iko itu orang dong capat-capat. Kalo su katumu sang dong, lu bilang bagini, 'Akurang ko bosong balas bos pung bae deng jahat bagini? Karmana ko bosong sampe hati pancuri bawa bos pung mok perak? Itu bukan bos pung mok minum sa. Dia ju pake itu mok ko cari tau orang pung nasib.'" Ais ju itu kapala urusan pi buru sang dong sampe dapa. Ju dia kasi tau sang dong iko Yusuf pung omong tadi. Ais dong protes bilang, "Pak pung maksud karmana ni? Botong sumpa, botong sonde mungkin bekin jahat bagitu. Karmana ko botong bisa pancuri bos pung mas ko perak dari dia pung ruma? Pak pareksa sa. Dapa itu barang di sapa pung karong, hukum mati sang dia suda. Deng biar botong yang laen ni jadi pak pung budak sa." Ais itu kapala urusan bilang, "Kalo dapa itu mok di sapa, na, dia jadi beta pung kuli. Yang laen bole pulang." Ju dong kasi turun capat-capat itu karong dong. Tarus dong buka memang. Ais itu kapala urusan pareksa alus-alus itu karong dong satu-satu, mulai dari yang paling kaka pung karong sampe yang paling kici pung. Ju dia dapa lia itu mok perak di Benyamin pung karong. Lia bagitu, ju Benyamin pung kaka dong pung hati ancor-ancor. Ais dong kasi nae kambali itu karong dong di atas keledai, ju dong bale pi kota. Ais Yusuf masparak sang dong bilang, "He, akurang ko bosong bekin beta bagini? Bosong sonde tau bilang orang besar ke beta ni bisa pake ilmu ko cari tau orang pung rahasia?" Yahuda manyao bilang, "Botong mau bela diri karmana lai? Kalo pak mau tahan sang botong pung adi bungsu ni, na, lebe bae pak tahan botong samua. Ame botong samua jadi pak pung budak sa." Ma Yusuf manyao bilang, "Sonde. Dapa itu mok di sapa, na, dia tu yang jadi beta pung kuli. Bosong yang laen dong bebas. Pulang pi bosong pung papa suda." Ju Yahuda pi deka-deka sang Yusuf ko omong bilang, "Pak wakil, beta tau pak pung kuasa sama ke raja sandiri. Tagal itu, jang mara sang beta dolo. Te beta parmisi minta baomong sadiki deng pak. Kamaren, pak su tanya sang botong bilang, 'Bosong pung papa deng adi yang satu masi ada, ko?' Ais botong manyao bilang, 'Botong pung papa su tua, deng ada ju botong pung adi bungsu satu. Waktu barana sang dia, papa su tua. Itu adi bungsu pung kaka barana ada satu, ma dia su mati. Andia ko botong pung papa sayang mau mati sang dia.' Bagini, pak wakil, kalo beta kambali pi papa deng sonde bawa ini adi bungsu, pasti botong pung papa su mati andia tu. Ko dia pung jiwa ta'ika deng ini ana na. Dia su talalu tua, sampe kalo botong bekin tamba susa sang dia, pasti dia mati. Jadi beta minta bagini, pak, biar beta sa yang tenga di sini ganti dia jadi pak pung budak. Biar dia pulang deng dia pung kaka dong."